Оз туй овны велӧтісьтӧг, сытӧг сьӧкыт кӧть кинлӧ. Велӧтісь медбы адззисис кӧть кытшӧм, кӧть рам, кӧть лӧг. Велӧтісь быдлаын колӧ, сія мыйкӧ да тӧдісь, но кытшӧм бы вӧлі школа, эз бы вӧв кӧ велӧтісь. Сегодня одной из задач школ является воспитание патриотизма и гражданственности, сопричастности к истории своей страны и культуры межнационального общения. Наша страна, Российская Федерация, многонациональная страна, где бок о бок живут разные народы, взаимно обогащая языки и культуру, создавая новую современную историю нашей Родины, России. Велӧтісь и наставниклӧн тавося год помассьӧ торжественнӧй ӧксьӧмӧн. Внимание сетӧм общеобразовательнӧй организацияэзлӧ, кытӧн велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Таво школаэз коласын чулаліс чужан кыв велӧтӧм сьӧрті вермасьӧм. Краевӧй конкурсӧ торйӧн пырисӧ начальнӧй и основнӧй школаэз, кӧднаын велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Кытшӧм эффективнӧй методдэз и приёммез тійӧ пыртатӧ уджӧ кыв велӧтӧм коста? Ну, кыв велӧтӧм коста, конечно же, мийӧ пыртам быдкодь приёммез. Ӧткӧ, натьтӧ, сія, чтобы мыччавны, кытшӧм ӧння кадӧ дона велӧтны коми и тӧдны коми-пермяцкӧй кылсӧ, и этӧ мийӧ чулӧтам внекласснӧй мероприятиеэз пыр, внекласснӧй удж сьӧрті, но сідзжӧ и кӧр мийӧ челядьыскӧт петамӧ мероприятиеэз вылӧ, то сэк челядьыс казялӧны, кытшӧм всё-таки роль орсӧ коми-пермяцкӧй кылыс талуння лунӧ. Школаэз бӧрйисӧ темаэз, кӧдна сьӧрті мыччалісӧ система. Тӧдны уна кыввез лоӧ адззыны ключ колана замок дынӧ. Донтны кыв, зорӧтны чужанін. Кыв — медбур велӧтісь. Этадз лыддьӧны конкурсанттэз. Ӧддьӧн бур, мый миян школаэз адззисӧ вын, адззисӧ кад, медбы керны конкурснӧй работаэсӧ, ыстыны конкурс вылын, и уже жюри бӧрйис буржыккесӧ кык номинация сьӧрті. Медодз мийӧ видзӧтімӧ, кыдз миян велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв начальнӧй школаэзын, мӧдсӧ мийӧ видзӧтімӧ, кыдз велӧтам, зорӧтам и одзлань мунамӧ коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті основнӧй классэзын. И быдӧссӧ 13 участник ыстісӧ ассиныс материаллэз. А положение сьӧрті мийӧ видзӧтімӧ, кытшӧмӧсь нылӧн уджалан программаэз, кыдз нія сійӧ велӧтӧны уроккез вылын, кыдз нія уджалӧны коми-пермяцкӧй кыв вылын и кыв сьӧрті уроккез бӧрын. А сідзжӧ видзӧтімӧ, кыдз челядёккез участвуйтӧны быдкодь мероприятиеэзын, олимпиадаын коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті, творческӧй конкурссэзын, кыдз асьныс велӧтіссез уджалӧны и шедтӧны ассиныс вермӧммезнысӧ профессиональнӧй конкурссэзын. И видзӧтімӧ сідзжӧ, кыдз нія гижӧны итоговӧй аттестация коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Народ коми-пермяцкий пронёс любовь к своему языку через века, всю историю. Мы дошли до 21 века, и, наверное, никакой начальник управления образования или никакой директор не может решать, жить языку или нет. Поэтому я хочу вас очень сильно поблагодарить за ту работу, которую вы проводите. Также хочу сказать, что вот сегодняшние мероприятия стали возможны благодаря тем поправкам, которые мы внесли с Министерством образования. Поддержал их губернатор Пермского края, и именно благодаря его решению был существенно увеличен объём финансирования, связанный с поддержкой коми-пермяцкого языка. Я надеюсь, что эти мероприятия будут только увеличиваться. К тому же мы идём всё-таки к столетию округа, и в 25-м году, я надеюсь, что будут какие-то новые интересные прорывные проекты, связанные, конечно, с коми-пермяцким языком. Начальнӧй школаын коми-пермяцкӧй кыв велӧтӧм сьӧрті номинацияын участвуйтісӧ Кочёвскӧй, Косинскӧй, Кудымкарскӧй, Гайнскӧй и Юсьвинскӧй муниципальнӧй округгезісь велӧтчан учреждениеэз. Архангельскӧй школа мыччаліс, кыдз кужӧмӧн велӧтіссез пыртӧны уджӧ этнокультурнӧй компонент. Сепольскӧй школаын кывсӧ велӧтӧны быдкодь педагогическӧй технологияэз пырйӧт. Иванчинскӧй школаын уджалӧны «Зорӧтам кыв и ассиным вужжез» принцип сьӧрті. А миян садикыс даже с коми-пермяцким названием, детский сад «Горадзуль» шусьӧ, что, тійӧ тӧдат, в переводе «купавка». Мийӧ велӧтамӧ, миян ӧтік занятие пятницаын пыр, челядь быдӧнныс тӧдӧны коми-пермяцкӧй кыв. Потому что родители и семьяэзаныс баитӧны коминас, мийӧ асьным кыдз воспитателлес этому быдӧс это способствуем, чтобы велӧтісӧ, баитам асьным. Сідзжӧ потом мийӧ ӧддьӧн тесно связываемся, начальнӧй школа миян рядышканым. И то есть миян преемственностьыс вот ныкӧт ӧтлаын ӧддьӧн бур, тесное сотрудничество. Что, ну, миян театрализованная деятельность ӧддьӧн вот эта, миян самый эффективный, потому что через театрализацию, через игру челядьыс вежӧртӧны этӧ коми языксӧ буржыка, чем вот кытшӧмкӧ просто занятие вылын пукавны. Донтіссез казялісӧ бур уджжез и вылына донтісӧ велӧтіссезӧс. Торжественнӧй ӧксьӧм вылын юӧртісӧ начальнӧй школаэз коласын вермиссезӧс. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края и диплом третьей степени в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в начальной школе», сертификат на сумму 30 000 рублей вручается Ошибской средней общеобразовательной школе, Кудымкарский муниципальный округ. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края, диплом второй степени в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в начальной школе» и сертификат на сумму 50 000 рублей вручается Иванчинской начальной школе Гайнского муниципального округа. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края, диплом победителя в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в начальной школе» и сертификат на сумму 70 000 рублей вручается Сепольской основной общеобразовательной школе, Кочевский муниципальный округ. Ну что ж, слово предоставляется победителям. Коми-пермяцкӧй кыв миян велӧтӧны первӧй классянь девятӧй классӧдз. Велӧтӧны почти быдӧс челядёккез, кӧдна вежӧртӧны сійӧ. Миян ӧддьӧн грамотнӧйӧсь, требовательнӧйӧсь, бур учителлез, велӧтіссез, кӧдна ӧддьӧн радейтӧны, любитӧны ассиным коми языкнымӧс. И, конечно же, и родителлез, кӧдна отсалӧны быдӧс, мыйӧн вермӧны, школаыслӧ. И, конечно же, миян зарни челядёккез, кӧдна ӧддьӧн любитӧны уроккесӧ, коми-пермяцкӧй языксӧ, любитӧны и сьывны, и йӧктыны, и участвуйтӧны разнӧй-разнӧй конкурссэзын, и побеждайтӧны эшӧ. Дин-дин, дин-дин, раз носит магазин, магазинын зіыс, вӧзйыны пемиыс. Кинлӧн тӧвнас кӧнмӧ кок? Основнӧй школаэзын чужан кыв велӧтӧм сьӧрті номинацияын участвуйтісӧ сизим школа. Конкурснӧй материаллэзын вӧлі мыччалӧм, мый велӧтчиссез радейтӧны и бытшӧма тӧдӧны, исследуйтӧны чужан кывсӧ. Велӧтіссез лӧсьӧтӧны воспитательнӧй программаэз, участвуйтӧны конкурссэзын, босьтӧны вермӧммез. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края, диплом третьей степени в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в основной школе», сертификат на сумму 30 000 рублей вручается Гуринской школе Кудымкарского муниципального округа. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края, диплом второй степени в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в основной школе» и сертификат на сумму 50 000 рублей получает Сергеевская средняя общеобразовательная школа, Гайнский муниципальный округ. Бурные аплодисменты ещё. Благодарность Министерства образования и науки Пермского края, диплом победителя в номинации «Организация изучения коми-пермяцкого языка в основной школе» и сертификат на сумму 70 000 рублей вручается Архангельской школе, Юсьвинский муниципальный округ. Очень неожиданно, надо прийти в себя. Кытшӧм эффективнӧй методдэз и приёммез тійӧ пыртатӧ образовательнӧй уджӧ, медбы челядёккез тӧдісӧ и велӧтісӧ коми-пермяцкӧй кыв? Талуння лунӧ ӧддьӧн популярнӧйӧсь миян быдкодь интерактивнӧй технологияэз, и сысянь проблемаыс талуння лунӧ эстӧн абу. Нія жӧ ӧддьӧн эффективнӧйӧсь лоӧны, эта ӧння популярнӧй игра Learning шусьӧ. Эта ӧддьӧн интереснӧй метод и учӧттэз понда, и ыджытжык школьниккез понда. Нылӧн сэтшӧм лоӧ интерес, нылӧн синоккезныс ӧзйӧны, и нія асьныс пондӧтчӧны уджавны да эшӧ и быд урок вылын этӧ орсансӧ корӧны. Ме думайта, велӧтчыны ӧтамӧднымсянь миян быдӧннымлӧ эм мыйӧ. Если займитімӧ мийӧ медвылын места, это не значит, что колӧ сувтчыны эта вылын. Развивайтчыны, зорӧтны асьнымӧс колӧ быд пырся. И вот эттшӧм конкурссэз миянӧс туйдӧтӧны и способствуйтӧны эта. Мый тіян понда коми-пермяцкӧй кыв? Ме понда эта быдӧс. Ме сытӧг овны ог вермы и ог куж, и ог и думайт. Торжественнӧй церемония вылын быдӧс участниккезлӧ козьналісӧ сертификаттэз. Пермскӧй крайись губернаторлӧн администрация да образованиелӧн министерство отсӧт дырни округись школаэзлӧ, кытӧн велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв, козьналісӧ виль оборудование, кытчӧ пырисӧ ноутбуккез и куим стендісь комплекттэз, кӧдна вылын коми-пермяцкӧй гижиссезлӧн да учёнӧйезлӧн портреттэз. Мийӧ радӧсь, что сэтшӧм портреттэс лоасӧ миян классын, сідзкӧ туйӧ обратитчыны ны дынӧ и велӧтчиссезлӧ, и велӧтіссезлӧ. Эттшӧм конкурс локтан годӧ чулӧтасӧ и челядь саддэз коласын, кӧднаын тӧдсӧтӧны чужан кыв да культуракӧт, зорӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв. Мы все в правительстве Пермского края понимаем, что сохранение своей идентичности, сохранение языка, сохранение и развитие культуры – это наш приоритет на сегодня. И поэтому, конечно, огромные слова благодарности вам, уважаемые коллеги, педагоги, которые ратуют и сохраняют язык, которые, ну, подчас силой своего убеждения, силой своего профессионализма, педагогического авторитета убеждают родителей о том, что язык надо изучать, что это ваша уникальность, это вот ваша изюминка ваших образовательных учреждений, вам ничего даже отдельно придумывать не надо. Коми-пермяцкий язык – это та уникальность, на которой вот стоит ваша образовательная система. Мый сэтшӧм сёрни? Кыв. Йитам кывкӧт, правильно, Костя, эшӧ ноко думайтыштам. Значит, кыв это мый? Сёрнитан средство, правильно, Артём. Сёрниыс кытшӧм и кытшӧм овлӧ картинкаэз сьӧрті? Письменнӧй и устнӧй. Правильно. Витӧт классын мунӧ «Ӧткаса и оча сёрни» тема вылӧ урок. Быдкодь приёммез и методдэз пырйӧт велӧтчиссес бура тӧдмалӧны виль тӧдӧммез. Правильнӧя аркмӧтӧны сёрни, велӧтчӧны рассуждайтны, бӧрйӧны, уджалӧны ӧтамӧдкӧт, кужӧны дорйыны ассиныс дзар. Критическӧй мышление, конечно, быд урок пондӧтчикӧ керам сэтшӧм ситуация, медбы челядёклӧ коліс думайтны, коліс адззыны аслыныс решение. И, конечно, ситуация успеха, шуам рочӧн, медбы нія вӧлісӧ успешнӧйӧсь, медбы нылӧн получайтчис, а кӧр мортыслӧн шогмӧ уджыс, кӧда сія керӧ, сія сылӧн азарт лоӧ и одзлань кужӧ керны. Старайтча мыйӧнкӧ разнообразитны уроккесӧ. Коми-пермяцкӧй кыв да литература велӧтӧны округись школаэзын уна годдэз. Виль велӧтчан годсянь медодзза да витӧт классэзын пондісӧ уджавны виль образовательнӧй стандарттэз сьӧрті. Мыйын ассямаыс эта стандартын и мый вылӧ велӧтіссес пондасӧ видзӧтны ассиныс дзар стандарт сьӧрті, это личностнӧй результатыс, метапредметнӧй результатыс. То есть кыдз челядёкыскӧт уджавнытӧ велӧтісьыс пондас, сія уже видзӧтӧ стандарт сьӧрті. Но и, конечно же, ӧддьӧн бура, пыдына видзӧтӧмась предметнӧй результатыс. То есть мый должен тӧднытӧ челядёкыс начальнӧй классэзын коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Мый сія пондас тӧднытӧ и должен тӧднытӧ, кӧр пондас помавнытӧ ӧкмысӧт класс. Виль вежсьӧммез бура примитісӧ велӧтчиссез и велӧтіссез. Ошибскӧй школаын коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті уроккез нуӧтӧны нёль велӧтісь. Ирина Петровалӧн уджалан опыт да мам кыв дынӧ радейтӧм пыр отсалӧ судзӧтны колана моггез. Виль ФГОС сьӧрті миянлӧ особой сьӧкыттэс натьтӧ абуӧсь, потому что ӧддьӧн уна керсьӧ ӧні коми-пермяцкӧй кыв велӧтӧм понда, вот петісӧ миян виль учебниккез, виль тетраддез петісӧ, этна вылын уджалісӧ бытшӧм велӧтіссез, и тетраддес ӧддьӧн думайтӧмӧн керӧмась, и бытшӧма туйӧ пыртны нійӧ уроккез вылын уджалікӧ. Челядёккезлӧ гленитчӧ тетраддезнас уджавны, а учебниккес тоже миян вильӧсь, ӧні быдӧс петісӧ, ӧддьӧн красочнӧйӧсь, уна пыртӧма серпассэз. Ме думайта, что виль ФГОС-сӧ мийӧ коми-пермяцкӧй кылын судзӧтам. Мыйсянь пондӧтат пирӧгсӧ стряпайтны, перво мый кератӧ? Ну, а тестосӧ кыдз колӧ керны, Витя? Мый колӧ пуктыны? А перво? А перво? Дозӧ кисьтам. Кольть? Киш. Чужик, котлан жала. Рома, висьтась, кыдз жӧ пӧжалам пирӧгсӧ? Дозӧ кисьтам йӧв, сэтчӧ пуктам кольть, пизь, сол, сорвалам, содтам пизь да гудралам сэтчӧдз, пока оз понды лякасьны, вундалам торрезӧ, бугритам, пуктам варенье и жаритам. Так, варенье пуктім и жаритім. И миян аркмисӧ, шогмисӧ мыйез? Пироггез. А ноко эшӧ конецсӧ думайтамӧ. Мый ноко эшӧ? Пӧжалам ми пироггез. Пӧжалам токо, а эшӧ мый керим? Сёйим. Сёйим. И сідз, кытшӧм текстыс миян аркмис эстӧн? Оча сёрниа текст. А эстӧн? Ӧтка сёрниа текст. Школаэзын виль федеральнӧй государственнӧй образовательнӧй стандарттэз пыртӧм одзын краевӧй правительство чулӧтіс паськыт удж. Образованнёлӧн краевӧй министерство увтын Пермскӧй крайын вӧлі аркмӧтӧм координационнӧй совет, кӧда видзӧтіс, готовӧсь я велӧтчаніннэз вуджны виль вежсьӧммез дынӧ. Велӧтіссез понда чулалісӧ курссэз. Коми-пермяцкӧй кыв тӧдӧны, быдӧн велӧтӧны уна морт. Годісь год сэтшӧм желающӧйес содӧны. Коми-Пермяцкӧй округись школаэзын национальнӧй кыв велӧтӧмлӧ краевӧй власттез сетӧны ыджыт вниманнё. Вӧлі аркмӧтӧм термино-орфографическӧй комиссия, кӧдаӧн ӧння кадӧ юралӧ Субботина Анастасия Анатольевна. И чайтам, мый эта комиссия пондас уджавны, вильсьӧтнытӧ нійӧ правилоэсӧ, кӧднӧ мийӧ велӧтам школаын и кӧднаӧн колӧ пользуйтчыны. Губернатор указ сьӧрті миян Пермскӧй крайын эм коми-пермяцкӧй кывлӧн лун. Эта тожӧ отсӧт, потому что кӧр февральын миян мунӧ эта вежалун, быд школаын, быд челядь садын мунӧны быдкодь мероприятиеэз, кытӧн челядёккес не только баитӧны, нія сьылӧны, нія висьтасьӧны коми-пермяцкӧй кыв вылын. Ӧтікӧн сулалам, сідз? Ӧні ноко оча пуксьӧ. Оча пуксьӧ. Значит, кыдз пуксимӧ? Значит, кыдз пуксим? Оча. Рома, значит, кыдз пуксим? Матын ӧтамӧд дынӧ. Юля, пуксьы Ромаыс бокӧ. Стулнат быдсӧн вешшы. Ӧні видзӧтыштӧ, лоас, что нія оча пукалӧны? Лоас? Значит, оча позьӧ пуксьыны кыным мортлӧ? Юля, уна мортлӧ, сідз? Вот ны коласын лоас если сёрни, то сія кытшӧм лоас? Нія кыдз пукалӧны? Оча. Значит, сёрниыс кытшӧм лоас? Оча сёрни. Бытшӧм атмосфераын быдӧс муніс. Ирина Геннадьевна старайтчис быд кагакӧт баитны только коми кыв вылын и корис ответтэсӧ тожӧ коми вылын. Фронтальнӧй опрос вӧлі, и парнӧй удж, и групповӧй удж. Исследуйтісӧ челядёккес, быдӧс сійӧ, кыдз колӧ нӧбӧтнытӧ виль ФГОС сьӧрті. Челядёк и велӧтісь ӧні миян мунӧны ӧтлаын. Кагаыс ачыс кошшӧ этнӧ тӧдӧммесӧ учебникись, керӧ кытшӧмкӧ выводдэз, анализируйтӧ. Учительыс только направляйтӧ этӧ уджсӧ. Меным кажитчӧ, что челядёккес эз и казялӧ этӧ переходсӧ важ ФГОС-сянь виль ФГОС дынӧ. Больше пондісӧ уджавны самостоятельнӧя. Коми-пермяцкӧй кывсӧ тэт гленитчӧ велӧтнытӧ? Но, сія менам роднӧй кыв, и ме сы вылын баита.